Yaꞈ nyi le, ngaˬ hui kehˉ nawˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ le co ha teꞈ ve awˬ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ la nawˉ la ve pawehˇ caˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui bon lawˬ chehˇ shawˍ le, bon lawˬ hpehˇ te chehˇ ve, bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ caˬ teˇ taw piˇ ve leh le, ขนมจีน k'o naˉ le, ขนมจีน hk'awꞈ shiˍ le, k'o hk'awꞈ shiˍ le, hk'awꞈ shiˍ awˬ hkeh cawˬ teˇ maˬ naˉ le, hk'awꞈ shiˍ puˆ daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'awꞈ shiˍ awˬ hkeh cawˬ ve leh g'a oˬ tehˉ te leh keu teh piˇ tuˬ ve yoˬ le. Tcuhˉ cawˬ yaˇ, shaˍ ma chiˆ yaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ tawˆ la leh, hk'awꞈ shiˍ, pawˆ k'awꞈ kuˬ mehˆ baˆ te teh le, shehˍ kuˬ mehˆ baˆ keu teh hpuˆ k'oˍ ve le, keu teh peuˬ teˇ g'aˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ te teh piˇ ve yoˬ le. Hk'e keu a ve a, g'aˇ shaˍ g'uˇ k'u kaꞈ hk'e te a ve, teˇ geh mui caˇ tuˬ maˇ te-o le, tawˬ mi tawˬ hk'aˇ shaw hk'aˇ nawˬ keu hk'awꞈ e vaˇ hk'awꞈ htawˇ te leh yuˬ chehˇ ve yoˬ. Maˇ jaˇ leh chaw kaꞈ maˇ a leh le, tawˇ hkawˇ chi ve leh le, awˬ viˉ awˬ nyi lawˇ kiˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chaw, nawˬ pa nawˬ e teˇ g'aˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ le, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ paw laˇ ve chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ awˬ tehˬ awˬ na oˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi, yaꞈ nyi nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ ca k'ai ve maˇ k'oˆ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ lonˉ geh ca k'ai ve maˇ k'oˆ, nawˬ laꞈ ka awˬ maˇ heˆ co ve maˇ mawˬ laˇ le, co le laꞈ ka awˬ maˇ heˆ ngaˬ oˉ k'oˍ co ve le. Laꞈ ka awˬ maˇ heˆ co ve naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo maˇ nehˉ a mawˬ laˇ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ nehˉ a mawˬ laˇ le. Awˬ maˇ heˆ co ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ a meh ve k'oˆ gaˇ ve tehꞈ nawˬ saˍ laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi le. Awˬ maˇ heˆ co ve tcuhˉ kuiˬ leh le, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ maˇ heˆ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ a meh ve awˬ heꞈ yeˇ chehˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve le. Yoˇhanˬ ve liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ maˇ cuˉ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw caˆ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ ce, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a gaˬ tuˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ chi yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ hpehꞈ ve k'oˆ ce, yawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve yaꞈ k'aw caˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ce, awˬ viˉ awˬ nyi. Chi ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, nawˬ hui htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Nawˬ yuˬ chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha laˇ? Maˇ heˆ leh nyi chaꞈ chi nyi k'a ma nawˬ htaꞈ ca hiˍ laˇ ve, nawˬ htaꞈ ca hiˍ laˇ chehˇ ve laˇ? Nawˬ ngaˬ hk'awˇ maˇ na g'aꞈ tsuhˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Laˇ huˍ nyiˇ ve to bon lonˉ le, aˉ ti pfuhˍ co k'oˆ ve nawˬ saˍ laˇ le, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve le, aˉ ti pfuhˍ co k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve Laˇ huˍ nyiˇ ve to bon lonˉ le, aˉ ti pfuhˍ co meh ve le, awˬ viˉ nawˬ. Yawˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Teˇ nyi k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha le, nawˬ yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ce. Yawˇ nawˬ htaꞈ g'aꞈ ca la tuˬ yoˬ k'oˆ ce. Yawˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve ca hk'e cawˬ ve, awˬ viˉ nawˬ. Heh htu ve teˇ yanˇ htaˇ, heh oˉ k'oˍ htu yaꞈ la ve k'o, htu haˍ lawˬ k'oˆ ce. Heh hawˉ htu taˆ la k'o, htu shaˍ lawˬ k'oˆ ce. Leh chaw hpu mvuhˇ hpu htaꞈ ciˇ laˇ leh le, vuiˬ hk'aˇ leh hk'aˇ, faˆ hpu faˆ pehˉ hk'aˇ htaꞈ ciˇ laˬ leh, nawˬ ve hk'a tcuhˉ pehˍ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ce. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ cawˬ taˍ ve le, pehˇ pui sa pui yuˬ leh, liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ pa yuˬ k'oˆ ce. Awˬ lawn k'o, oˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ce, awˬ viˉ nawˬ. Na g'a laˇ, yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw, yawˇ le yawˇ awˬ to bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, co tiꞈ haˍ lawˬ k'oˆ ce k'o le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hawˉ awˬ ve chaw bon maˍ taˆ la k'o, tiꞈ shaˍ lawˬ k'oˆ ce, awˬ viˉ nawˬ. Yawˇ k'oˆ chehˇ ve, chaw hpu mvuhˇ hpu k'oˆ ce, hpaˇ laꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Vuiˬ hk'aˇ leh hk'aˇ k'oˆ ce, yaꞈ k'aw lonˉ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Faˆ hpu faˆ pehˉ hk'aˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ k'aw ehˉ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ k'aw lonˉ yaꞈ k'aw ehˉ htaꞈ laˬ leh, nawˬ aˉ hk'aw hk'a tcuhˉ pehˍ hk'a la hk'a teꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ce, awˬ viˉ nawˬ. Hk'a tcuhˉ pehˍ hk'a geh gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ce, awˬ shu ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha tcuh pui taˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ laˬ leh nawˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ce. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha awˬ lawn chi teˇ hkui ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ maˍ yaw maˍ laˇ ve hk'e le, awˬ viˉ nawˬ. Aˉ ti pfuhˍ co yawˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ cawˬ taˍ ve pehˇ pui sa pui, liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ pa vuꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o, yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw, nawˬ yehˇ taˍ yehˇ, nawˬ yehˇ aˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ peˍ pehˇ tuˇ sha tuˇ ve htaꞈ taˇ yehˇ-oˬ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ nyi k'o, liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ pa yuˬ k'oˆ ce. Awˬ lawn k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ce. Yawˇ k'oˆ chehˇ ve chaw, oˇ ve chaw awˬ liˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ce. Awˬ liˇ awˬ peˍ htaꞈ nawˬ hui taˇ g'awˆ tiˍ-oˬ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ liˇ awˬ peˍ chaw pehˇ pui sa pui tuˉ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ hui g'a te chehˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hpfuhˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi, aˉ ti pfuhˍ co yawˇ kaꞈ k'oˆ a la poˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha k'o, nawˬ ve hk'a tcuhˉ pehˍ htaꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ce. Chi teˇ hkui k'o le, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha le, awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ ve hk'a tcuhˉ pehˍ htaꞈ ceh tiˉ laˬ ve maˇ heˆ-oˬ. Nawˬ ve zuhꞈ kuiˬ bawehˇ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la-oˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ leh le, ngaˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn htaꞈ yuˬ leh, fawˇ hk'aw lo te keu laˇ ve chi teˇ hkui le, nawˬ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ hk'aw lo chehˇ leh nyi chehˇ ve maˇ heˆ laˇ le. Nawˬ kanˉ g'aꞈ leh ngaˬ htaꞈ nyi chehˇ ve maˇ heˆ laˇ le. Nawˬ heh hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htaꞈ nyi chehˇ ve maˇ heˆ laˇ le. Nawˬ guˇ kuiˬ awˬ te lo chehˇ leh ngaˬ htaꞈ nyi chehˇ ve maˇ heˆ laˇ le. Nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htaꞈ nyi chehˇ ve maˇ heˆ laˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ le? Awˬ tehˬ awˬ na chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve tehꞈ awˬ lawn k'o, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ awˬ viˉ awˬ nyi, yaꞈ nyi nawˬ yuˬ chehˇ ve leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'o, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve yawˇ k'oˆ laˇ g'a heˆ laˇ le. Leh nawˬ yuˬ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'o, nawˬ ve G'uiˬsha meh ve awˬ meh meh le, leh yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ a meh ve meh le le. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ chi ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve le? Awˬ maˇ heˆ cuˇ ve htaꞈ nyi, awˬ viˉ awˬ nyi le, awˬ maˇ heˆ cuˇ ve nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ shaˍ loˍ teˇ hpaˍ nawˬ naˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ chehˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ ga laˇ ve maˇ heˆ laˇ le. Chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ awˬ viˉ awˬ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, yawˇ chi ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ. A meh ve a ga laˇ le? Nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ mehˍ le. Venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi, maˇ jaˇ le. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ g'a te taˍ ve chaw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui leh venˇbaˆ cawˬ ve k'o le, Roˉmaꞈ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 6 ka naˉ 23 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve le, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ g'a suh ve yoˬ k'oˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve lehˬ, co teꞈ ha teꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ce. Le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te g'a yoˬ mehˍ le. Nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ g'a ve le, awˬ viˉ awˬ nyi le. Venˇbaˆ chaw nawˬ ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ ca tsuhˇ kehˬ g'a ve maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ nyi. Yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi le, ngaˬ yaˇ paˍ kaꞈ paiˇ chehˇ ve chi le. Ngaˬ yaˇ paˍ chi awˬ viˉ awˬ nyi, yawˇ hk'aˇ nawˬ miˇ nehˉ ve teˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to hk'aˇ nawˬ yawˇ tsuhˇ kehˬ maˇ g'a mehˍ. Hk'e te pa taw, yawˇ awˬ to leh tsuhˇ kehˬ g'a kaˉ k'o, ngaˬ g'a tsuhˇ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ chi ve htaꞈ hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ chaw ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ tsuhˇ kehˬ maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha g'a k'o tsuhˇ kehˬ laˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ yawˇ hk'aw te tsuhˇ kehˬ laˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ to yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh hkanˍ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ g'a suh ve k'o ce. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ leh, nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ caˆ chehˇ ve hk'e, awˬ lawn k'o, yawˇ teꞈ tu la leh chi teˇ hkui k'o, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sha paˉ lo mui taˍ k'o ce. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi, teˇ nyi k'o yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'o ce. Awˬ yanˇ gaˬ la paˇ nyi-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Lawˇ kiˍ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi, yaꞈ nyi nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ-a ve k'o, teˇ nyi k'o yawˇ fuiˍ leh yawˇ pehˍ tuˬ yoˬ mehˍ le. Yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, yawˇ htaꞈ yuˬ ve chaw fuiˍ leh pehˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw k'o, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw baˬ keu-a k'oˆ ce le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ hk'e te k'oˆ laˇ chehˇ ve mehˍ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, yawˇ htaꞈ suhˍ daꞈ ve chaw k'o le, co teꞈ ha teꞈ ha lehˬ dawˇ sha dawˇ bvuhˆ gaˇ bvuhˆ ve, maˇ mawˇ maˇ naˬ maˇ suh puiˉ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo htaꞈ chehˇ tcuh laˇ k'oˆ ce. Oˇ ve hk'aw lo chi maˇ mvuhˇ maˇ cawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, dawˇ bvuhˆ gaˇ bvuhˆ ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, maˇ mawˇ maˇ naˬ maˇ suh puiˉ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ tcuh seˉ ve chi awˬ hk'aw lo htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Lawˇ kiˍ yaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˆ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'e te piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi, yaꞈ nyi nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˆ daꞈ sheˍ ve k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpfuhˆ daꞈ tuˬ, nawˬ ve a shaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ g'a tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, co teꞈ ha teꞈ ha lehˬ dawˇ sha dawˇ bvuhˆ gaˇ bvuhˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ nawˬ leh g'a gaˬ gaˇ ve k'o, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ nawˬ g'aꞈ k'oˆ sheˍ le. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ suhˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ hkanˍ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ. Shehˆ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ teꞈ tu la leh, ngaˬ htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hkanˍ yuˬ laˇ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ htaꞈ hpaw maˍ laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw htaꞈ tcuh aꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. A menˬ.